ꓮ ꓟ ꓥ ꓬꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓳ꓿ ꓮ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ꓿ ꓳ꓾ ꓮ ꓬꓯꓼ ꓢ ꓐꓯ ꓖꓶ꓾ ꓮ ꓬꓯꓼ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓫꓬ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓬꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓮ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓬꓲ ꓪꓽ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓯ ꓕꓵ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓰ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓯ ꓕꓵ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓒ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓚ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓚ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓫꓬ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓮ ꓬꓲ ꓮ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓢ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓗ ꓔꓶ ꓦ ꓟ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓔꓶ ꓒꓴ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓤ ꓪꓴ ꓤ ꓬꓰ꓿ ꓪ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓠꓲ ꓤ ꓪꓴ ꓤ ꓬꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓢ ꓙꓲ ꓐꓶ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓓ ꓢ ꓙꓲ ꓐꓶ ꓚꓬ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓓ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓟ ꓔ ꓥꓳ ꓓ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓲ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡ ꓓ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓙꓽ ꓚꓬ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓓ ꓓ ꓢ ꓙꓲ ꓐꓶ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓙꓲ ꓘꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓓ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓙ ꓟ ꓓꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓓ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓓ ꓮ ꓡꓲ ꓙ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓠꓴ ꓓꓰ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓡ ꓙ ꓠꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓓ ꓢꓳ ꓔꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓟ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓓ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓖꓬ ꓧꓶꓽ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓬꓲꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓑ ꓩꓴ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓓ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓘꓶ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓓꓰ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓓ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓙ ꓟꓶ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓐꓶ ꓟ ꓘꓱ ꓟ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓬꓰ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓓ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓦꓬ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓚꓬ ꓕꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓦ ꓟ ꓕꓲ ꓦ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓠꓷꓹ ꓐꓶ ꓦꓲ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓐꓶ ꓔ ꓡ ꓓꓰꓽ ꓗ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓶ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓠꓴ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓓꓰꓽ ꓢ ꓐꓶ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓛꓬ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓪꓴ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙ ꓒ ꓕꓲ ꓮ ꓐꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓪꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓐꓴ ꓕꓴ ꓗꓷ ꓥ ꓮ꓿ ꓠꓯꓹ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓕꓯ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓕꓯ ꓖꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪ ꓡ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓬꓳ ꓠꓴ ꓑꓹ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓬꓳ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓙ ꓙ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓒꓯꓼ ꓐꓶ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓳ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓒꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓟꓬ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓳ ꓟ ꓟ ꓕꓳ ꓛꓲ ꓟ ꓖꓴ ꓩ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓥ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓠꓹ ꓬꓳ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓐ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐ ꓪꓴ ꓫꓬ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓙ ꓢꓴ ꓟ ꓛꓱ ꓪꓴ ꓫꓬ꓿ ꓠꓽ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓮ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓐ ꓕꓲ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓬꓱ ꓫ ꓟ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐ ꓙ ꓗꓪ ꓗꓲ ꓓꓰ ꓟ ꓗꓲ ꓓꓰ ꓗ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓟ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓔꓳ ꓟ ꓐꓯ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓚ ꓑ ꓩꓲ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓥꓪ ꓚ ꓑ ꓩꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓙꓵꓽ ꓫꓵ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓑ ꓥ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓔ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓶ ꓘꓬꓴ ꓫꓬ ꓠꓹ ꓬꓴ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢ ꓟ ꓑ ꓕꓴ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓑ ꓑꓰ ꓢꓯꓸ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔ ꓙꓰ ꓫ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓙ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓖꓬ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓮ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓬ ꓪ ꓟ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓯ ꓔꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓶꓸ ꓟ꓿ ꓳ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓮ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓗꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓬ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓫꓵꓽ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓶꓸ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓳ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓫꓬ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ꓿ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓰꓹ ꓔ ꓟꓬ ꓟ꓿ ꓢꓰꓹ ꓔ꓿ ꓢꓰꓹ ꓔ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓬ ꓐꓯ꓿ ꓳ꓾ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓢ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ꓿ ꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓮ꓾ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓢ ꓞꓳ ꓒ ꓒ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓵ ꓙꓵ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓵ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓙꓵ ꓫꓵ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓵ ꓟ ꓥ ꓐꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ꓿ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓡ ꓖꓶ ꓟꓳ ꓡꓰ꓿ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓓꓻ ꓟ ꓓꓻ ꓟ꓿ ꓗꓷ ꓢ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓐꓯ꓿ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓐꓶ ꓮꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓐꓶ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓳ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓚ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓪ ꓔ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓟ ꓡ ꓔ ꓔꓲ ꓛꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓮ ꓘꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓟ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓥ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓠ ꓘꓶ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓬ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓦꓯ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓡ ꓔ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓡ ꓔ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓳ ꓛꓰ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓟ ꓘꓶ ꓞꓱ ꓫ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓹ ꓟꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓘꓹ ꓟꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓪ ꓕꓴ ꓩ ꓡꓰ ꓮ ꓟ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓠ ꓫ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓗ ꓔꓯ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓰ ꓟꓳꓸ ꓓꓰ ꓐꓰ꓿ ꓮꓽ ꓒ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓚꓬ ꓙꓳ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓥ꓿